Tu'adu tolitihu, tolimutu, tolimutu, ade mutade, tolimutu, huwayo, ade uta, uta muka, uta manang, uta biasa. Apa? Itu kalau Limutu. Ayo lo Gorontalo. Kemudian Gorontalo, Gorontalo tiba di Bukit Kak. Berarti di kota, ada pelatihan ini, pelatihan adat, Kak. Nah, itu bukan itu, Kak. Untuk, jadi itu, pada waktu itu memang makanya mau lama tahun lalu, iya. Akhirnya, pemimpin latihan itu pokoknya terlupa. Dulohupa ya pokoknya. Nah, bersama-sama tempat bicara. Dulohupa. Itu tempat bicara. Itu musyawarah dulohupa. Jadi, pokoknya dia waktu dulohupa sama, bukan besar. Oh, kan beliau beda. Jadi, itu berbeda dulu. Mengenai suara, kalau kita paham. Itu boleh, mengenai tiyo bupati atau gubernur. Itu dia, itu. Mengenai tiyo wakil, itu paham. Itu boleh mengenai bupati. Itu boleh. Camat, camat ini wolo manimo. Camat ini dari ya. Wakil itu wolo itu, belum untuk data itu apa? Untuk mau juga. Jadi itu boleh apa anu deh. Dia mau mulai pate. Untuk pate, untuk pate huwayo. Untuk lodala, lodala huwayo, terlibat lo buto, itu pate. Untuk itu boleh diambil. Kalau boleh pate, terluar buto, oh, beliau huwayo itu. Beda, beda apa itu? Itu orang pate itu. Wah, sebenarnya urusan kalau tempat itu, kita tuh mau lihat,